يلا الشباب، هاي ثاني. كسر، كسر، كسر. ارجع، ارجع، ارجع. وعيونك يا مالك. شباب العريشة وعيونك يا مالك. ايه يا مالك. احلى ضامن. بعد عيني يا ضامن، يا الغالي ما نسيته. الصواج ضامن. الله. بعد عيني يا ضامن، يا صغير ما نسيته. وانت جيت على الدبجة بنص القلب خليته. تحية وسلام، روح ابو عبد، روح ابو عرب، ابو عرب النعيمي. تضرب السبعة. عزام السبعة. عزام السبعة. كل الهلا بالغالي جاني زعلان، هلا ابن السامع وطول الزمان. كل الهلا وبالغالي وجاني فرحان، ابن السمع وحبيبي طول الزمان. أيوة. أنعم. هلا بك يا ضامن، هلا بجيرانك. أنعم شيالين الضيف، بنجمع بالكيلو. الله، الله عبد الله. كل الهلا، مية هلا. كل الهلا والغالي وجاني زعلان، عبد الله والحبيب طول الزمان. تحية حمود المشار، حمود المشار، حمود المشار. عودة، يعني عودة، يعني عودة. البقارة، والنعم شلع قلع. البقارة، والنعم البقارة. حمود المشار. يا شباب الساحة، فضوا الساحة، فضوا الساحة. الساحة، الساحة يا شباب. يلا شباب العين، فضوا الساحة. على الهادي يا شباب، لا تدشرون الدبجة. يعني الأخير لا يروح على الأول. خلوا الدبجة وحدة، لا يصير فوضى. يا شباب، قرايب يا حبايب. نسويها جوبي يعني مشان ما الساحة فضوها. مو ناس تنط من هين وناس تنط من هين. ولا احنا بصالة، بصالة يا ولو. راح يا ابو علي. تقول له. شيل يا ابو علوش. عبد الخالق السيدو يحيي الشيخ ابو عرب. كلهم، الضيوف كلهم. عبد الله، ولعيون عبد الله للصبح وللصبح، عبد الله. ابو جيده. مركز ابو عزيز. حجي احمد، 15 الف، روح. الله، السيدو كلهم والله. يلا عبد الله. كسر عبد الله، كسر. كل الهلا بعبد الله جاني فرحان، انت حبيب قلبي طول الزمان. هدي تحية وسلام من ألمانيا لعيون جهاد حسين ابو عرب، لعيون ابو عرب، لعيون ابو عرب، وما صارت من جهاد. لعيون ابو عرب، روح. لندب على شبابي، ما خذيت الحبيتو. لندب على شبابي، ما خذيت الحبيتو. الفرق بيني وبينه، ريت الله يهدم بيته. الفرق بينه يا احمد، ريت الله يهدم بيته. ابو ضامن، احمد ابو ضامن. قلبي، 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 لعيون احمد ابو ضامن. قلبي هوار بحبك، قلبي بده تصويج. اسمع، اسمع كلمات جديدة لعيون احمد ابو ضامن. وتصويت. البراغي انفكت، يا محمد شو تسوي؟ ابو ضامن، احمد ابو ضامن، شيل. من ابو ضامن لعيون ابو ضامن، لعيون ابو ضامن، ابو ضامن، احمد ابو ضامن، ابو ضامن، وابو ضامن، وعيونك يا احمد. اتشمش يا احمد. ولعيون ابو جهاد، العم ابو جهاد، اول، وابو عرب، والعم ابو عرب، والنعم شيل، وهيج عمام، والنعم والله، الله، اول، اول. نعم، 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 نعم. يا عبد الله. شيل علوش. يلي تدور عجيزة، بالله تسمع كلامي. يلي تدور عجيزة، بالله تسمع كلامي. اشكد ما نادى الاول، اوه الاول، ما بحركة، ما بدبجة، اوه الاول، قلبي، يلا، يلا، اوه الاول، يا اول حبك بلقى المطول. دمجة، دمجة، انا خذوني ودمجة في عبد الله بعيوني. هلا محمود الخضر مهير حاله عجيزة. هذا حمود الخضر مهير حاله عجيزة. الهلا بك يا حمودي والهلا بجيران قليبي. لعيونك حمود الخضر، روح أبو علي، روح، لعيون حمود الخضر. ويلي! طب، بس، نركع، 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 نركع. شيل. هرب، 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 هرب. إيه. الزرع العيدي ما يسوى، زرع الصيق شحالاته. أوه. الزرع العيدي ما يسوى، زرع الصيق شحالاته. اللي ما عنده خطيبة، بالله شنهي حياته. أوه. واللي ما عنده خطيبة، بالله شنهي حياته. هذا شويح، هذا شويح. يعني عادل شويح. الشيخ بشار، يعني أحمد، يعني خالد، يعني بسام، جهاد. هلا بك يا الصواج. ولعيون ضامن، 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 ضامن الصواج. من حلب. الله وحلب. شغل حلب يا خالو. هذا ألمانيا، روح أبو علي، روح. شيل أبو علي، شيل. تحية، الرش بالجمع، جمع الألفينات. وأحلى روشات، روشات. علاقات دفاع ذاتي. الله والعلاقات دفاع ذاتي. من خالد الشويحي. الرش بالحر، يعني بجمع الألفينات، بالحر. روشات. الله روشات. روشات. بجمع الألفينات. هذا الشويحي. بجمع الألفينات. الرش بالحر. روشات، روشات، روشات للصبح. روح. زرع العيدي ما يسوى. زرع قشعلاتو. زرع العيدي ما يسوى، زرع السن قشعلاتو. هلا بك يا صورو، هلا بك يا مصطفى. صار طلب العريس مع صورو يا أبو علي. الله وراس العين. مصطفى صورو. الله وراس العين للصبح. ومصطفى صورو للصبح. ولعيون شباب راس العين. والأتشمية البيضة. وما صار بعدها شي. تحية وسلام. أبو مجد، أبو مجد، أبو مجد العين، أبو مجد العين للصبح. چافرش كوباني، چافرش كوباني، من غياب الأميرة، چافرش كوباني، أبو ضامن، يعني المعلم التصويج، ملك التصويج، أبو ضامن ملك التصويج، چافرش كوباني، ارفع ايدك يا چافرش، چافرش كوباني، أبو ضامن. وللصبح أبو ضامن، ومالك، ومالك، لعيونك يا مالك، الله ومالك، الله ومالك، وظاهر، وعيون باهر، حمودة، وأحلى خليل، والله وخليل، وأبو ضامن، ارفع ايدك يا أبو ضامن، وأبو ضامن يعني ملك التصويج. چافرش كوباني، وچافرش كوباني، وللصبح من مالية التحالف للعرسان، وعيون شباب راس العين. إي أبو علي. ول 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 جدك جدك، دي لقاها هالطويلة يا محلاها. جدك جدك يا للعيمي، يلا ابو عرب. تحية على الهادي مردودة لعيون أبو صورو، وصورو، وصورو، وما صارت، وصورو، والأتشمية، والأتشمية، ولعيون أبو ضامن. ملك التصويج، أبو ضامن، وضامن، وجهاد بألمانيا، ألمانيا، ولعيونك يا أبو إياد، لا تغبي حالك يا أبو إياد، يقول أبو إياد لا تغبي حالك. وين هذا قاعد؟ هذا قاعد يسوي باي باي، وبنجمع يا أبو إياد، وبنجمع. شيل. هذا يسألك وفندي. الله. يلا عبد الله. العريس عبد الله. ما يحيج، ما يحيج، خلى الدهب الشبابي. ما يحيج، ما يحيج، خلى الدهب الشبابي. شايب ويدور جيز صابغ تالي شيباتي. تحية وسلام. أبو عرب، أبو عرب النعيمي. ولعيون أبو مجد، شيل يا أبو علي. ومجد بغيابه. أبو عرب السيدو. أول 2000 وما صارت، والنعم أبو عرب السيدو. والثانية وما صارت. أبو عرب السيدو. وينك يا أبو عرب؟ يخير ربك يا أبو عرب السيدو. إي يا جهاد، يعني قلت لك سلاح الثقيل وراح ألمانيا. شيل إلي الجهاد. يا أبو عرب يا سيدو، هلا بيك يا غالي. يا ابو عرب سيدو، مثل الجبل ما يهتز. والقالوا لي يا ابن السيد وراع الكرم راع العز. اول. والقالوا لي يا ابن السيد وراع الكرم راع العز. لورا يا شباب، لورا. روح يا أبو علي. تحية وسلام من مهند العبوش. يعني نعيم شلع قلع. الشيخ فادي، أبو نرجس الغالي، أبو علي، أحلى أبو علي، شيل يا أبو علي. روح أبو علوش، روح. زرع العيدي ما يسوى ولا زرع الصيق شحالاته؟ الله. الرش بالـ50، بالـ50، وبالكيلو، بالـ50، بالـ50، بالـ50. روجهات وروجهات. كل شباب راس العين. مش خالد شويحي، من خالد الشويحي. الرجم 50، والنعم سليكانية. شيل يا أبو علي. تهدم خد الحلوة ولا نجمة يا بعيدة. المهيدمج من قلبه الله يكسر رجليانه. إيه. بالكريم الغربي مندل على القلب على قيده مندل. إيه. بالكريم الغربي مندل على القلب على قيده مندل. تحية من عيون ضامن لعيون جدو أبو جهاد، ولعيون ضامن، ولعيون جدو أبو جهاد. الله وعيون الجد خاصة ناصة، ولعيون أبو جهاد والنعم من عيون أبو جهاد، ولعيون الصواج. روح يا أحمد. دق صدير جيت لي، مندل مثل دق قلبي جيدي مندل. دق صدير جيت لي، مندل مثل دق قلبي جيدي مندل. من غلطش عليا مندل، كتبت اسمك على ايدي مندل. والله لعيون أبو ضامن وأم ضامن، ولعيون الشيخ أبو جهاد، وللصبح، ولعيونك يا جهاد، ولعيون أم ضامن خاصة ناصة، ولعيون أبو جهاد، وشباب العين، ولعيون أم ضامن، ولعيون العمام السيدو والنعم والله. وكل بيت السيدو، كبير وصغير، حتى المسيرين. روح يا أبو علي. دبش يلا. لعيون الشيخ روبين، وما صارت، ب50 دولار. لعيون الشيخ روبين وللصبح. شيخة النسوان، شيخة النسوان، شيخة النسوان. ولعيون مرور، ولعيون أم هايس، لعيون الشيخة مرو، ولعيون زينة مرو، زينة مرو، ولعيون مرور. شيل يا أبو علي. العمة يا ام جهاد وشيخة على هالنسوان. لعيون العمة ام جهاد. للعمة ويا ام جهاد وشيخة على هالنسوان. هي هي. اني ديخي العيون شبيها الكوح الرباني. ايوه. اني ديخي العيون شبيها الكوح الرباني. لعيون العمة سعاد، خاصة ناصة من عيونك. لعيون العمة سعاد وللصبح، ولعيون شباب العين، ولعيون العرسان. روح للصوت. أنا أبو كاجان. الهادي، هدي. عمود الديري عندي، أحيي بيها. الثانية ما صارت، لعيون عبد الله وعروسته، والثالثة، والمهند. الشيخة أم عهد. روح يا أبو علي. يلا نعيم، نعيم. هدي واسمع، هدي واسمع. أبو علي يعني أبو علي، ولا قطعكم الله. السادة، ولا قطعكم الله. شيل يا أبو علو. أيوه، أول، أول، أول. شيل دخيل ربك. الهادي. تحية وسلام من ألمانيا، من ألمانيا، لعيون الخالة سعاد، الخالة سعاد، الخالة سعاد. أيوه، الخالة نادرة. شيل يا أبو علي لعيون الخالة نادرة، لعيون أم جهاد، وبالجمع روح. أول. قطع، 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 قطع. انعام، انعام. والله شباب انعام. قطع، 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 أبو علي قطع. اسماعيل ويا ابو عزام، هلا بك يا غالي. ابو عزام، شيل. اسماعيل ويا ابو عزام، وهلا بك يا غالي. طق. وانت تدريني يا ابو عزام وعلى طول الليالي. دق، دق، دق. ولا تدريني يا ابو عزام على طول الليالي. شيل أبو علوش. وصلوا، وصلوا، وصلوا. تحية من أم هايس لعيون الفنان محمد شيخ موسى أبو سوزي ب50 دولار. وما صار، روح لعيون أم هايس. أم تصيح وتنادي وتقول لي: "جاك الغالي". ايوه. باب الاوضه ضيعته، مدري وش صار بحالي. شيل أبو علوش. تحية من مالية التحالف، الجمعة الألفينات، لعيون شعب الأشكوباني، هرمزي شعب الأشكوباني. بغياب الأميرة، شعب رش، لعيون مالك، مالك. عيون لعيونك يا مالك، ولعيون ماهر وحمودة. روح أبو علي، روح كمل. أحمد الصواج، أحمد الصواج، ملك التصوير.